Khamri mo, khamri gunlarem, gore dang lom sungu ka lanon det bare, along lom ka bi, bi gyom lama la lanon det bo mo. Along bi re are nam kat sa azom li gurung la, shuli gurung la. Are re nam kat kare aloma na chor ka dung sio. Are re kayu rong lom re, kunyu kayer tungtok bi. Are re kunyu kayer tungtok bi re abriang re. Are tungtok bi re kam akrim hun sio. Akrim kare along chikam kunyu fo sa kayer tet kri simu sio. Namat bare tungtok bi are sa abriang re kunyu kayer tungtok bi libam thamo. Are tungtok bi la tha simo, are tungtok bi sa abriang re hikmun tungtok bi li sio, simat na gogong na. Are tha bare hikmun sa jang test la sio. Namat bare are dom re, hikmun tungtok bi li simo. Are la bi tha gong hun mo.